Good evening, everyone. This is William from Cuengh Media. Welcome to learn Cuengh with me. Today I would like to teach you Cuengh vocabulary about relative, caencik. Okay, please follow me. Grandpa, father side, agoeng. Grandma, father side, abuz. Parents, bohmeh, goenggeq yahgeq. Father, boh, aba. Mother, meh, ama. Elder uncle, abek. Elder aunt, ameh. Younger uncle, cug au. Younger aunt, saemj au. Elder brother, beixveng, gaeu. Younger brother, nuengx au. Elder sister, daih. Younger sister, nuengxsau. Husband, goeng. Wife, yah. Son, lwgmbauq. Daughter, lwgsau. Daughter-in-law, lwgbawx. Son-in-law, guyez. Grandson, lanmbauq. Granddaughter, lansau. Grandchildren, lwglan. Great grandson, lwglaenj. Later generation, lwglwg lanlan laenjlaenj. Grandpa, mother side, goengda. Grandma, mother side, yahdaiq. Grandpa's younger brother, mother side, goengda yih. Grandma's younger brother, mother side, gaeuxgoeng. Uncle, husband of mother's sister, hizyez. Aunt, mother's sister, hizniengz. Uncle, mother's younger brother, goengnax. Aunt, wife of mother's younger brother, yahnax, yahgimx. Elder cousin, male, mother side, biujveng. Younger cousin, male, mother side, biujdaeh. Elder cousin, female, mother side, biujcij. Younger cousin, female, mother side, biujmoih, biujhiz. Okay, please follow me again. Grandpa, father side, agoeng. Grandma, father side, abuz. Parents, bohmeh, goenggeq yahgeq. Father, boh, aba. Mother, meh, ama. Elder uncle, abek. Elder aunt, ameh. Younger uncle, cug au. Younger aunt, saemj au. Elder brother, beixveng, gaeu. Younger brother, nuengx au. Elder sister, daih. Younger sister, nuengxsau. Husband, goeng. Wife, yah. Son, lwgmbauq. Daughter, lwgsau. Daughter-in-law, lwgbawx. Son-in-law, guyez. Grandson, lanmbauq. Granddaughter, lansau. Grandchildren, lwglan. Great grandson, lwglaenj. Later generation, lwglwg lanlan laenjlaenj. Grandpa, mother side, goengda. Grandma, mother side, yahdaiq. Grandpa's younger brother, mother side, goengda yih. Grandpa's younger brother, mother side, gaeuxgoeng. Sorry, grandma's younger brother, mother side, gaeuxgoeng. Uncle, husband of mother's sister, hizyez. Aunt, mother's sister, hizniengz. Uncle, mother's younger brother, goengnax. Aunt, wife of mother's younger brother, yahnax, yahgimx. Elder cousin, male, mother side, biujveng. Younger cousin, male, mother side, biujdaeh. Elder cousin, female, mother side, biujcij. Younger cousin, female, mother side, biujmoih, biujhiz. Okay, that's all. If you like my video, please subscribe to my channel, Facebook Cuengh Media, YouTube Cuengh Media. Thank you.